Ba a ne nga ma fatta application ra, a si hin ka fatta, ne day no a ga goro, a si hin ka fatta a ra ka furo nangu kulu koyne. So da ni ga ba ma zumandi, mate no ni ga te? Alwaati fooyaŋ go no, kala ni go ga hay fo guna, wala binde ni go ga hay fo te ni wane portable ra, kala ni cora ma ne, i ma di ni wane portable ra, i ma vidéo guna. So da manti vidéo din kaŋ a ne nga ga ba nga ma guna boŋ, da ni na no a se, a si kay vidéo din ga, kala a ma furo ka ni wane portable kulu marganta fintin. To, inshallah, hunkuna i kande araŋ se solution kaŋ da bora ne vidéo hinne no nga ga ba nga ma guna, ni ga vidéo daŋ a se kaŋ a si hin ka fatta vidéo fu izo din ra ka furo fu izo fo ra, sanka fa a ma koy ka bincika bincika foto ni se, inshallah. So kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, i ma furo wane vida ra, i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka wane te, kaŋ da ni wane cora ne ay no ni portable wala ay ga ba ma guna vidéo, kaŋ vidéo din do hinne no ni ga no daama. Les applications, ni si kile kulu daŋ i ga boŋ. Vida din hinne boŋ no ni ga no daama, a si hin ka fatta vida fu izo din ra, sanka fa a ma furo fu izo fo ra ka koy ka di hay fooyaŋ kaŋ go ni wane portable ra. So mate no ni ga te? Hari sintina kaŋ ni ga te da ni ga ba ma wo-din te, so ni ma ka ni wane selileero paramètre ra. Araŋ ma si ɲumo, da ni mana abonné ga, ma abonné ga. So ni ma ka ni wane selileero paramètre ra ya-cine. Da ni furo ni wane selileero paramètre ra, mate no ni ga te? Ni ma ka nangu kaŋ a ga daŋ ni se Password and Security, ni ma click a boŋ ya-cine. So da ni click a boŋ ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma candi ka ne ganda nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se Advanced option, ni ma click a boŋ ya-cine. So da ni click a boŋ ya-cine, ni ga di ne ganda nangu kaŋ a ga daŋ ni se App pinning, App pinning, ni ma click a boŋ ya-cine. So ni wo ga saba ni bouton izo go wiyante, ni ga saba ni bouton izo go ya-cine, ni saba nda a go wiyante, so ma i tunandi ya-cine, ma naani ne, OK. So da ni tunandi ya-cine, so mate no ni ga te ka goy d'a, kaŋ ga naŋ da a furo ni wane application din ra, vida ra, ni ma no a se a ma si bisa noodin? So mate no ni ga te? Alal misali, so i ma furo i wane vida ra ya-cine. So kaŋ ni furo ni wane vida ra ya-cine, ne vidéo application wane, za day kaŋ vidéo no a ne nga ga guna, yaadin ga a sinda daama a ma fun neewo ka furo application fo ra. So mate no ni ga te? Ni ga te minimize, ni ga naani ne haray bouton izo, day ni ma guna ne beene, ni wane application kaŋ ni ga ba ma pin din, ni ma naani neewo, ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ ni se Pin, ni ma click a boŋ ya-cine. So da ni click a boŋ ya-cine, ni ga di a ga cabe ni se ya-cine, kaŋ ni bumbo da ni ga ba ma fatta pin application wo-din ra, ne haray bouton izo da wane no ni ga naani, nga no ga ni ka pin. So ni ma daŋ neewo Got it, ni faham. So mate kaŋ cine ni go ga di ya-cine, a go a se ya-cine. So ba a ka naani ya-cine, a naani ne nga ma fatta, a naani ne nga ma fatta. So ya-cine no ni ga te ni wane corey din se kaŋ ga ne i ma day vidéo guna, vidéo gunayaŋo din boŋ bora ma fatta furo ni se ni wane application kulu, WhatsApp ra wala haŋ kaŋ ga hima yaadin. So mate kaŋ cine ni ga te ne, ni di ya-cine, ba a ne nga ma fatta application ra, a si hin ka fatta, ne day no a ga goro, a si hin ka fatta a ra ka furo nangu kulu koyne. So da ni ga ba ma zumandi, mate no ni ga te? Ni ma ka ne, ni ma naani ihinko, bouton ize hinko, en même temps, a ga fattandi ni wane mo koyne, a ga ye ka selileero kila daŋ a ra. Yaadin ga ni di doole ba a ga bay mate kaŋ cine wo-din te ka ka, da a si ni kila bay, doole kala da a daŋ ni se ni wane kila. So ni di mate kaŋ cine a go, da a mana kila daŋ mo, a si hin ka feeri, a jaŋ vida gunayaŋo day. To, inshallah, mate kaŋ cine i ga te ka a te ne, ne mo no i ga ne araŋ se assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Irkoy te vidéo ra ni du fahamay, ni du a, a kaanu ni se, ma si jinji vidéo like-yaŋ da partage-yaŋ ni wane nya-fo-siiney se.